Jichhakucha, ya está, katuqt'añäni Reynaldo Conde, jupa purt'aniraki, jupaxa mallku, ukhamaraki provincia Pacajes, municipio de Corocoro, sisa, municipio de Corocoro, comunidad Colque Alta, uksa tuqita jutant'awayaraki. Jilata Reynaldo, aski p'ukipan kamisaki arst'awayañäni. Buenas tardes, hermanitos, hermanos, hermanas. Nayaxa purt'aniwayta khaysa comunidad Colque Alta uksatpacha. Nayaxa, hermanos, invit'añ muntwa taqinakaru, taqi comunidadanakaru. O sea, Corocoro, q'ala alrededornakatpachataki. Ichha sabadotaki invit'añ munta, hermanos. Este sabadoxa apasiniwa, bañado antisárnico ukawa apasini. Desparasitañataki taqi jiwasana uywanakasataki, ovejanaka, wakanaka, llamanaka, ukanakaru, hermanos. Ichha sabadotaki invit'añ munapxsma nayaxa, este sábado 17 de mayo, ukuru apasini, Muxsa Sumani, Muxsa Mani ukachaqana, Colque Alta, Muxsa Mani uksatawa, ukachaqaxa bañado antisárnico. Ukurusti nanakaxa suyt'apxamaw alwata, taqi comunarionakaru, taqpachanakaru, suyapxamaw alwata, 8 de la mañana ukatpach qallt'apxani. Nanakaxa suma corazón contento, suma qhumant'awimpiw katuqt'apxam, hermanos, hermanas. Invit'añ munaraktwa comunidades aledañas, Llimpi Jawir Uma, Llimpi Charcata y Llimpi Jukira, ukanakaru también, ukanakaru invit'añ munaraktwa, jutapxañamataki, apanipxañamataki, taqi uywanakama, suma q'al desparasitañataki uywanakaxa. Ukax wali importante, hermanos, desparasitado ukaxa uywanakataki, porque jan ukampixa uywanakaxa tuxurtiw, hermanos, tuxurtiw, ukat apanipxa, nanakaxa wali brazos abiertompiw katuqt'apxama, sábado 17 de mayo ukuruxa, Muxsa Mani uksata, nayaxa Colque Altatwa, Reynaldo Conde mallku Colque Botija ukatwa, Josefa Leandro, warmixa, kullaka Josefa Leandro, ukawa mama t'alla Colque Botija, ukaxa nan parejaxarakiw, hermanos. Mayampi invit'apxam, hermanos, jutantapxam, hermanos, sábado 17 de mayo, van a ser bien recibidos, hermanitos, para el bañado antisárnico. Gracias, hermanitos, gracias a todos. Walik jilata Reynaldo, ukhamasti sabadoru, ya está, jilat kullakanakaxa qawqsa anakinipxañap. Mä jilata sañäni 10, 20, ya está, 20 anakinipxaspa, qarwanak jan uka uwijanaka. Taqpach uywanakap anakinipxa, hermano, aunque si jinanis 200 apanisnipkakim taqpach, hermanos. Bañox taqinakiwa, para todos los animales, hermanos. Taqa ovejanakap apakisnipxa, janiw cantidad límitex utjiti. Todos sus ganados apanipxam, hermano. Taqpacha, taqpacha, hermanos. Khuchinaksti? Khuchis mantarakispawa, pero sí, igual, khuchis mantarakispawa, hermano. ¿No? Yaqhipax khuchisitun, phichikitun, ukhamapchixay, ¿no? Ah, ukanaka igual, hermanos, ukanakaxa igual. Apanipxarakispawa, hermano. Más bien, ya está, uwijanaka, qarwanaka, ukat wakanaka. Wakanaka. Uwija, qarwa, waka. Ukaw más principal, ¿no? Uka uywasaxa camponxa. Chanisitusti? Chanisitunit janicha, jilata? ¿Con eso qué, hermano? Qullqi. Ah, qawqhasa. Qullqisitux cobrasiniw, pero mínimo, hermano. Ukuru apstañan qawqhachin, anchita janiw, pero ukax wali mínimo, hermano. Janiw ukaxa, no hay de lucros acá, solamente es mínimo, mínimo, como se cobra cada año, así nomás va a ser, hermanos. Kunatix qullas chaninirakichixay, ¿no? Qullqirakichixay, ¿no? Qullanakax ichhax irxattawayxarakiwa, ukhamarakiwa, hermanos, kamachkarakiñäni, taqikuna irxattawayxaraki, hermano, pero ukhamakiskaniwa, hermano, maymanaka kawspaxapxta ukhama, quizás mä k'ampi ischini, pero ukuru uñjañäni, hermanos, ya, pero janiw sintiykarakinit, hermano, apasini ukhamaki taqi uywanakam apasinipxam, hermano, baño antisárnico ukaru, q'ala desparasitación ukaru, hermanos, q'ala jiwarañapataki, q'ala laq'unaka, k'utinaka, taqikuna uka utji animalanakan uka, hermanos. Gracias, hermanos. Waliki, ya está, jilata Reynaldo, mayamp jawillt'awañäni markachirinakaru, khaysa provincia Pacajes, ¿no? Uksa tuqina, akaxa Colque Alta, ¿no? Colque Alta uksa tuqina, baño antisárnico, jay ukaw utjarakini. Kunapacharus ya está qallantapxäta, uksa tuqina, a ver, comunidades vecinos utjaraki, jupanakas jutantapxarakispati. Sí, hermanos, nayaxa invit'araktwa comunidades aledañas, ¿no? A Colque Alta. Más que todo a Colque, o sea, Llimp'i Jawir Uma, Llimp'i Charcata y Llimp'i Jukira, ukanakaw más cercano, hermano. Pero yaqha comunidadanakax puedipxtaw jutañxa, anakisnipkakiwa uywanak, hermano, anakisnipkakiwa kawkhatsa. Jayatpach anakisnipkakim, hermano, katuqt'atapxätaw, taqiniw katuqt'atapxäta, suma abrazompi, hermano. Ya, walik jilata Reynaldo, mayamp jawillt'awañän markachirinakaru, kunapachat qallant'apxäta, kawkhankanisa, jilata Reynaldo. Ya, bien, hermano. Gracias, hermanito. Entonces, mayampi repit'ä, hermanito, el bañado antisárnico ukaxa apasiniwa el sábado 17 de mayo. Este sábado, hermanos, 17 de mayo. Lugar, Muxsumani, en Colque Alta. Muxsumani sataw uka chiqaxa el bañado, hermano, ukar apanipxam, jumanakax uñt'apxpacha, taqiniw uñt'apx, hermano. Muxsumani, ukar apanipxam uywanak, ganado ovino, ganado camélido, taqi uywanak apanipxam, hermanos, ukana wañcht'awañäni jichha sábado, hermanos, wañcht'awañäni, q'al desparasit'awañäni animalanakama, hermanos. Jutapxam, nanakaxa katuqt'apxämawa, brazos abiertos, hermanos, todo. Invit'apxtamawa Reynaldo Conde Mallku Qullqi Botija, José Leandro Mamat'ala Qullqi Botija ukanaka. Y toda su directiva vamos a estar ahí también, hermanos. Todas las autoridades vamos a estar ahí presentes. Todas las autoridades de Colque Alta vamos a estar ahí también, hermanos. Gracias, hermano. Katuqt'añäni. Walik jilata Reynaldo, ukhamasti, yasta markachirinaka, anakipxam uwijanak, ukat qarwanaka, yasta tamtam, wakanakas ukakipkaraki, ukhamata wañcht'añataki, na jarst'añataki, kunatixa laq'unakas mantaki, uka jamak'unakas, garrapatanakas, k'utinakas, yasta manta, ukatxa, yasta jan walt'arakiw jilat kullakanak. Ukhamasti, aka Colque Alta, Muxsa Uma, ¿no? Sí. Jay ukaru yasta jutant'apxät jilat kullakanaka. Taqinis alwat, alwat. Niya paqallqu alwa pachar niya intisa mistkan jay ukax niya wañurxapxani jilat kullakanak sañäni. Ukhamasti, waliki, yasta jutawayta jilata Reynaldo, ukhamasti niya wist'apxaraki, yasta anakinxapxani uywanakxa. Gracias, hermano. Gracias, hermano. Wali nax agradect'araktwa aka Radio San Gabriel y jumarus, hermano, programamata. Felicidades, que sigan adelante, hermanos. Waliki, ispart'atataw. Jay ukhamata, jilata Reynaldo Conde, jisa Mallku, jay ukhamarakiw Qullqi Botija, yasta qullqi q'ipt'atapini sarnaqiwa jilat kullakanak sañäni. Ukhamasti uywanakampi anakipxam jilat kullakanak sasina, jawillt'awaytan kullakanansi. Claro que sí, es importante también para todos nuestros amigos en ese sector llevar también a los animalitos, así como nosotros necesitamos la atención médica, nuestros animalitos también, nuestras vacas, las llamitas en ese sector, ¿no? Y las ovejas, por supuesto que también tienen este tipo de problemas, los parásitos que por ahí los atacan constantemente, así que es bueno también realizar y aproveche este tipo de campañas porque no todo el tiempo tienen este tipo de actividades y si no va en ese momento, usted va a tener que realizarlo, tal vez a otro costo mucho más alto, porque obviamente cuando ya se requiere alguna atención de manera particular, obviamente el costo es mucho más alto. Por eso la invitación a todos de ese sector, a los hermanos, hermanas, a que puedan llevar también a sus animales y hacerles el tratamiento correspondiente para que se encuentren bien y para que más adelante no tengan pérdidas, ¿no? Porque así como los humanos tenemos problemas que por ahí nos dan, ¿no? De salud, al igual que nosotros también los animalitos tienen problemas, hermano, y es bueno también realizar este tipo de actividades, hermano Freddy. Jay ukaw, a ver, jilata Reynaldo. Arunt'awayañ munta, jan uka kullakach arunt'awayañ munta. Janiti, janiw asxarchi kullaka. Arunt'awayañän autoridad jupanakarusa, ist'asipachanchitan, jan uka familianakas, jilata Reynaldo. Bien, gracias, hermano. Nä arunt'awayarakïwa, especialmente toda comunidad Colque Alta jupanakaru. Taqini qamasipki Colque Alta ukana. Taqi jilatanakaru, hermanonakaru, taqiniru, tíos, tías, taqiniru arunt'a en este momento, anchhitan arunt'ast nayaxa. También quiero saludar a todas las autoridades, ¿no? De Colque Alta, todas las autoridades, empezando del Mallku, ¿no? A todas las, también de, ¿qué se llama? Del pueblo Murupilar, Marka, ukarusa, autoridades de la Marka, también saludo a todas las autoridades de Marka. Gracias, hermano. Waliki, jikisiñkamapan jilata Reynaldo, purt'aniki. Gracias, hermanito, jani gracias. Chhaqasitati. Jani chhaqäti, hermano. Gracias, hermanito. Waliki, hasta